Juthai. Dinini video ha nisi khrip khe lamjao ladu. Dini de jing sainglai nang cross ni daogari ni basao ha. Jing Catholic sarao la asaba khusi jenba ha ode samba ha, himsi de Isor Madai khe biba ha, bedehe jenre, bedehe samre thikhala, cross ni daogari slam hi jenre ode sam bo samre. Bupha, Basa ode Bese Gathar ni bumu jang, Amen ode thihi jenre ode samre. Odebani dinini ebo video ha ang ebo cross ni daogari ni ortho khe nisine ebo video ni dara jang sainthi nang. Masiba ha, jing Christian rao ni khlai hi cross la naji? Jing cross khe nuba ha, cross jing khe naji khe wainso ridu thikhala, cross jing khe jini Gabara Jisu Christ ni khasaoma khe wainso ridu. Sumjabani thikhala, cross ha Gabara Jisu jini khlai hi boni khasaoma khe phunu riba. Jing Bible ha nudu, sgang thao ha jini Isor Abai, habsao, nokhasao, phirthi, phalang, samphang, bongphang, daomi, ode muluk ha dongbasi khe sangsaiba. Ode yahon thao ha jing marsa marsi khebo khasao dada sangsaiba. Thikhabo, jing marsa marsi la boni khasaoma ha dongya dada, phap khusi dang dada, boni phrang gajain ha thanglaba. Thikhabo, jini Isor Madai la jing khe haigerya. Odebani, alang alang, gathar hoja rao khe, ode gorasali rao khe, haiha dada, marsa marsi khe, jarni ha labu phinma baoba. Thikhabo, subung rao la maniya, Isor Madai ni grao khnaya. Ode jang, yahon thao ha, bo jarni basa, jini Gabara Jisu Christ khe, jingle ja sosi marsi ja dada, hajaimane ebo habsao ha haihaba. Ode jang, maithai jang rijing gin sgang ha, jini Gabara Jisu, bo Madai, thikhabo, jingle marsi ja dada, Bethlehem thol ha hajai phaiba. Odehe, bo jing khe sangsaiyaba, jing khe khasaoyaba, Gabara Abai ni khasaoma ni graothai khe siriba, Gabara Abai ni ha thangphinmane, jinthane lama phunuri phaiba, lama slamri phaiba. Bo grao jang mangmang thiya, thikhabo, bo jar, jini slai ha, jing khe phap ni phrang sugomane, jarni thi jang, jini phap khe susamane, jar cross ha dikthai jaoba. Jinthane Gabara Abai ni ha thangphinmane lama slamriba. Odebani, cross la jini khlai hi la, Gabara Jisu ni, ode Gabara Isor Abai ni khasaoma ni daogari se. Odebani, cross ni daogari slam gaphrong, jing naji thidu thikhala, jing ajao ladu, jing de Gabara Jisu jang khasao jaoyaba subung se, thihi. Ode jing malai khebo phunuridu, jing de Isor Madai ni basa se, Isor Madai ni bisik se. Ode Gabara Jisu ni marsi se. Bo jang khasao jaoyaba se. Ode bo khe maniyaba subung se, thihi. Jing graothai jang la thiya, thikhabo jing cross ni daogari slam hi, jini dangthai jang, Gabara Jisu ni sakhi jahi phunuridu. Magin baha, jing cross ni daogari khe yaoda jang se slamre. Nabani yaoda thikhala, jing malai jang, man jang yaoma remlai baha, asaba khe man jang yaopha baha, malai khe hamthai ri baha, ode asaba man ni khusi dang baha, yaoda jang se jing dangre. Odebani, jing cross ni daogari slam baha, yaoda gede se slamre. Ode sgang thao ha, jing bokhro khe gidingre. Bokhro khe gidingbani ortho la, bokhro ha se jini bikhlim dongba, jini baothai, ringthai, buji bisar la, jini bokhro ha se dongba. Odebani, bokhro ha dopha hi, jing jarni ringthai, jarni baothai, buji bisar khe, Isor Madai ne yaopha ladu. Boni yahon ha, jing jarni bakha khe gidingre. Bakha ha naji dongba thikhala, jini khajama, jini hamjaoma, khasaoma, waimu dukhu la, bakha ha se dongba. Hamyaba bo, hamyaba bo, bakha ha se dongba. Odebani, bakha khe gidingbani ortho la, jing jarni khaha dongyaba meje, Isor ne yaopha ladu. Boni yahon ha, jing jini phakhrong khe sgang thao ha yaosi gede, ode yahon ha yaoda gede de gidingre. Boni ortho jakhala, jini dangthai, jithai, dongthai khe Isor Madai ni ha yaopha ladu. Thiblai thikhala, jini bol la, jini phakhrong ha se dongba thidu. Ode jing khusi bo jini yao jang se dangre. Odehe yao khe la jini saomang jang phakhrong ha se jora gaiba. Odebani se, jing jarni phakhrong khe ede giding hi, jini dangthai, jithai, dongthai khe Isor Madai niha yaophaba. Ode yahonthao ha jing Amen ode thire. Amen ni ortho la, olei ning jathing. Jing nine yaophayaba si khe ning ajaola phai, olei. Ebo buthu khe jing khu jang la thiya, thikhabo jing cross ni daogari slam gaphrong, jini saomang jang ebo khe biladu. Odehe, mathamba ha cross la jini khlaihi la masi dimkhaoyaba, jing khe raokhiyaba se. Sumjabani thikhala, cross ni sgang ha la, sgo sgain ni la musi bol giri. Ang ansa niphrang, mlai thangrokyayaba hagra bongra ha daobai re, jibu, jislong, jikhong ha daobai re, jima saron nolai nolai habo thang re. Thikhabo, dini sosi ang khe dakhinsa waiba giri, sgain jik waiba giri, sgo sgain ang khe duphaba giri. Sumjabani thikhala, ang khe cross raokhidu. Khrip hamyayaba niphrang, ang khe cross dimkhaodu, ang khe naisodu. Nisi bo nainai, nisi bakhaliba, asaba hamyayaba hathani ha, thangjora jaba ha, kha ha khinjli phaiba ha, Gabra Jisu ni bumu khe kha jang jirik dada, cross ni daogari khe slam, kha sring jalangnang, kha ha bol mainang, khitha raodaonang. Sumjabani thikhala, Jisu ni cross ha bol bangbi, ode bo jing khe hamyagri thaoyagri niphrang dimkhaodu, jing khe raokhidu, jing khe sogodu. Ebo jakha cross ni daogari slambani ortho matham. Odebani, nisi asaba khusi khe jenba ha, biba ha jala, phorong ha baijaba ha jala, makham jiban sgang ha jala, haba thangmani sgang ha jala, haba ha lenguba bubli ha jala, thuba lamai ha jala, asaba khusi dangba ha, dangbani sgang ha, Jisu khe baohi, cross ni daogari slam khala, Gabra Jisu ni hamthai, khasaoma, ode dimkhaoma, jing jang dongsongnang. Odebani, ang nisi khe biladu, cross ni daogari slamba khe nisi dalaji, dakhin. Ikhe de Catholic saro sining niya, sere sere Jisu khe kha ha londu, bo khe Gabra thihi manidu, bonsi khrip bo, bo khe de slamphudu. Odehe, duha ang cross ni daogari khe bedehe slam re, bo khe bo siri hanang. Cross ni daogari khe de, jing yaoda jang se slam re. Ode oba ha yaosi khe, edehe, ede deng dada, ebo yaosi khe de bakhla ha deng. Ode yaoda khe, ede yaosi ede bojong khlai dada, sgangthao ha, bathaing ha, ede giding re, boni yahon ha bakha ha. Ode boni yahon ha, yaosi gede ni phakhrong, ode boni yahon ha, yaoda gede ni ede phakhrong khe giding re. Odehe, yaopha magin khe, dopha lai hi, Amen, ode thire. Nisi, cross ni daogari slam re thikhade, ilei mojang sisi, rgao sisi slam. Bupha, Basa, Bese Gathar ni bumu jang, Amen, ode thi. Khinma nangya, lajima nangya. Bible habo Jisu thidu, Matthew rebyaba Gospel bojom 10, bono 32 ode 33 ha, ode Luke rebyaba ha, bojom 12, bono 8 jang 9 ha Jisu ede thidu. Sere ang khe malai ni sgang ha ajao re, bo khe de ang bo ani Isor Abai ni sgang ha ajaoma. Thikhabo, sere ang khe ajaoya, bonsi khe de ang bo ajaonang niya, ode thihi Jisu thilangdu. Odebani, jing khaja sisi se, sang jang se, ebo cross ni daogari khe, mojang sisi, rgao sisi, slamma nang re. Odebani phai, jing cross ni daogari khe slam dada, jing de Gabra Jisu ni daphlung bendao se, Isor Abai ni sasik se, thihi wainso lainang, ode malai nebo, Jisu ni sakhi jahi, Jisu khe mithi rinang. Bupha, Basa, Bese Gathar ni bumu jang, Amen. Juthai.